Kon iksa khambek balle kesebang kyungba kerek sapsak mimba ha o, angga temen hang yakthung lam thit leng le huk sokin sewa tonada. Yammang tangsa samit la sto matam sim chokar pata. Hekyang samit la din thamingwa ni ne le. Tonsungwa samit la ni ne le. Tangsang o ba laba khene, angga khyamsikpa pokhang kelungma o yukhang i o, mimji taremi kehingman re lamdikba pokhang. Fung ik o ba fung khene, angga khawama pokhang sadagin kebesang wama khosung la, mimji taremi kehingman ren tangsepba pokhang. Fungin kusik kefektele, labin kusik keotile, alungmen siom yomde, mimji taremi khene ni ne le. Mimji taremi khene ni ne le. Nogen. Ampha patung la tai mo chalik tumma saki huk nu kerek lam thit leng le semo ina karu, nogen.